तो हेलो गाइज, वेलकम टू द नवा व्लॉग। घणा दिन बाद मिल रहा है। वजह शायद थाए भी मालूम है, गऊ चणा कट रहा था यार। तो वणी हिसाब थी कहा कि वीडियो बनावा में दिक्कत तो नहीं हुई थी, पर कहीं मूड भी अबार के टाइम पे असो चल रही तो, तो जनती के वींची वींची अभी बंद हो चुका था और थी भी सपोर्ट नहीं कर रहा यार। तो वणी वजह थी अभी बंद हुई था। तो अबार मतलब रेगुलर तो नहीं, पर वीडियो देवा की कोशिश कर रहे हूँ मैं। तो सपोर्ट करो यार, थोड़ा बहुत तो कर दो यार सपोर्ट है। बस भाई मतलब नामोसी कराओ यार सफा थी। तो अबार तो यो छोटो सो व्लॉग बनाई रूँ थाके लिए, ताकि थाए इन्फॉर्म कर सकूँ कि अभी दोबारा मतलब कम बैक करा की कोशिश कर रहा। तो ठीक है यार, सपोर्ट करो यार। और व्लॉग देख लो, रचका में आया तो बार में थोड़ा सा, तो मैंने सोची व्लॉग बनाई ने इन्फॉर्म तो करता है यार, मतलब स्टार्ट करा है तो पहले कमेंट में वो थारी कईं राय है। ठीक, बाय।